تیری ماں گل ردے ما پہ مان کا حاجی کار بارے کنی اور سانپلا چچا گرس میں ہر کم سب چالا گرس سراٹ کیا کام چالا، اسی پہ دکا چیز سودائی گرانڈا، ماں دا پیشین واسطے دکانات کاں جا، حالا گرمی حال گرس مرتا ہوں تیرے دے ماں ماں رات۔ اس کو چی پورا کنی دکانات گرسن، دکان ء سودا گرانی کا پھر درا یار درا حال وقت چار مر شش یا تا سال ہے تپا دکان ء ما مردے ات کسی منگو جالی گی مادر نے چکا بلان سال ہے مردے موسم چل وگے، رات کو سودا گر گئے مرتا بنا دے دے کسی۔ یہ مر سودا گی دے، سودا دے مر سودا مر تا چرو گاجر بنا دے دستا مڑار را یا دکاندار ء گاجرے زرتا، تو مزنیں۔ اے ڈاکٹر گوشتی تو بس تیرا گوشتی ترا یکے دیان باز۔ آ، ما ایتی گوشتی سودا گرو۔ گوشتی چرو گاجرا ایرگا نوانک نئے۔ یہ سالے ایر ما تاں سو اس کے غلامانی زال کارے۔ اس کو مطالعہ جا سندھی کا گاجرے مرگا شہر تو مائی مرگا خاص ترس تو۔ ہو، گوشتی، اچ کر دیاں تئی سیرے تے، اچ۔ گڑا گاجر تول چون 2 سیر سئے گنڈا چون تی مرتا مرتا نیر بدا گوشتی، ہا۔ مرتا انتا سودا بسوں، تی ما بسیں سودا دے۔ دستا کھڑی مرتا ماما 2 منٹ تا نار دے دبی مات، ما دو گال بسوں۔ آ جہاں تو اس کو والا مر، دستا مرد نشتا، آ اتی مرد تا سلب سو ہاتھ دستا دستا۔ تی چی آگتی؟ مرتا زمانہ ء غلامانی یہ بیتا نادرا براس یک کیسی داتی براس آ ٹیکن درگن تونسوا، او مطالعہ تو تونسوا کی براس مرا فوت بیتی دا براس مار کھنگیں۔ دا شودا ملاگیں پھرا غلامانیاں او مطالعہ دیاں سئے مرد کی یکے وس حقال بوں، پیدلیگر بوں، تونسوا تی میتا کش بوں، صندوقے نیما جنانا، کٹنا، زیرنا، زیرنا، شتے رابی چون لکرنے تو دمی کشا نواس ہم جالا اے، سالا اے گام ناگون نواس ہم نواس بیتا۔ اور تم پہ کسا سے چون کہ دبیا دے گا واپس نہیں، میتا تم پہ کسا مارا تن کوئی جنو، بنگواسی میتا جنو۔ او چاریں مڑ مئی کیرتا وقت ہوں۔ یہ مردیا میں مار چکاو دیسی۔ چار مردوں اتکو دا سندو کیرتا نواسی مدا وقت ہوں۔ آر ویگ سائے چار آگوشی دا ایرا دو سائے مردا سامانے گونے بیا ایرا دو زونے۔ سائے چار سیرا دیگیں او دا آمائی سے مردوں بھاشتوں۔ دو اوشتاس میں گڈی سندو پالیٹے تا دستا اندرا جنگیں، آ دست کہ جتئی مڑا نرا دست کپتئی۔ جتا دست کا دیکھی گڈی گاتا چی ہیں؟ گوشتی استیں سونا ہے، استیں دگیں سونا ہے، ارمنا دست کپتا۔ میں ٹھالا کلا بازیں۔ سر دادا ہمان ٹبرے تو سگے تو سے مائی کپتا۔ گوشتی کیا میں آگا کلا مائی ہے؟ موستا کچے فرتی دا تب کیر کے سارے ڈاکٹو بزای چاوک نگرے۔ اولی سالا مسالا جیسے دو مائی رات کو مر جانتی مر نگرنے جیسا پھر دل مرداں یہ مائک تو۔ من گوشتا دا کو مثلا کسان کار بار ایک نا۔ تبرے نن، نی من نشتا۔ مرتا اے نگل سرا جان گولا لوگ برا گرگیں۔ مئے مردی ء چمے کور تھی۔ شیرا میرے لگے۔ غلامانی آتی ماں جوردار ماں ساتھ تھیا۔ کھاری کیا ہوتا، کھاری کرنے کھاری گونی۔ اے جاری ترائی آتا کھاری کا عبدت نہیں۔ لگے ماں جوردار دانیا۔ ماں یہ آفا پر کرنے باز سوہانے۔ ما یارتا چاردہ جالا رام نہ گئے، مئی ہلک جانا، دگہ گدر تو مشکل بینا۔ ما یہ باز سوہنا نے۔ مڑا گوشتا مائی منا دات کے گئے، سکی گہن وا 5 روپیا، بھٹ سے کھولی دوستا روپیا بازو، اور تھو گو ما یاری کسا۔ ما یا گوشتا تھو مرد دے سوہنا ہے، تئی چمو سوہنا ہے، تئی اولا سوہنا نے، تو گہن وا سور گئے۔ صحیح دے اولا میں سمجھتے گہن، صحیح گہن وا بنائے۔ امڑا گوشتا ہے رہے۔ مر جالا نی گریز گشتا مایا پرتی تئی ہلک سمے مایا سمے ہلکا ہے۔ مردا ہلک دیتا، مرشتا ماں جوتا دانڈ گشت تی گہن یا 5 روپیا مانتا بات تی۔ شیر آر وان دیتا دے گھر وان نے ہلکا میں۔ میں شخص گزی مایا گندا۔ دے گھر ہاں۔ ہاں شابا مہمت آر کا تھی گی۔ نواسا نواسے ہلکا کا کھاری بوت کئی۔ مردا تبی آتا رہتے رہتا۔ دراہیں حال بات ہے، ہمرا چار تا نگنے آرتے، جسی ماہی آتی نے بخشے کوستے میزا۔ مڑا پوچی دی لوگ ہیں دے آتے، دکھلے ماریا فرانس کو، سی ہاں۔ میزا لس کے میں اگرو ہلکا سیرے مینا کو دست کیا، مودا سیر ہستا۔ اور چو گواہ سے ہم دست کے کاؤ سے۔ مڑا گوشتا تو درا واسطہ رندا کوٹا واسطہ۔ گوشتی، من دادا واسطہ میں کاری کاری میں دے، کاری دے میں بس۔ مدد را واسطہ مال پر تو ہم واسطہ۔ واسطہ ہم واسطہ، مرد را واسطہ، کاری دے ما برگے۔ ما اسی سے بے دال کا میں منے اتکا۔ دو جنگے سریندا، جنگے سریندا، جنگے سریندا، وقتی سریندا بس سی، جنگا دریس پہلے تو ہر سال کا واسطہ نہ 1 روپیہ دے ترا منا، آپ لگ جا ما یعنی گوشتا گودیاں 1 روپیہ نہ دے۔ آ روپیہ دے، ما یا روپیہ تی گونے۔ ما ایوان چارت ما میرنا چوگی ہم گسمنا۔ ما ایوان چار وان لوگ آتی مردا تی تار، میرنا لوگ آرنا تی مردا روپیہ کرنا۔ ما ایک لات کرتی من مردا خرچ کر وقت۔ او راستہ مرد جدرن تی۔ گوشتی تو کیسے؟ گوشتی ما منائے ما آتکن 2 روپیہ لوگ۔ گوشتی بریدا بس۔ اک وقت ہمڑا شکار تا اسی بے میدان برا بدہ اسی تی۔ اسی طور تا صحیح ہم اتی بنا نہ۔ امام کور نہ میں سما۔ ما یار تا تی دفاع ما میزا، ما کیاڑے آستا، فوجا حال نہ سا ما ہی کروا پیتا۔ یہ کیا تکرار نہیں، اولا چل کئی، ما یہ سال دا کئی، کہاں کلی جنتوں، یہ دیکھتا سا کوشا بار تک کر کری۔ مرا تا کہ ہوتی، دما ما مہمانا، منا گفت است یا منا گوہر است، سوچ کن۔ منا گفت اندرا بیا، بس مردرا مار بلا بستن۔ آستا مار بلا بستن۔ ما ایرا آستا مار بلا بستن، تینی بیزتی نا، بیزت کسی نا۔ حال تینا فائدہ تینی۔ بس سر میں بیزتی دی۔ بلے وقتی مردرا پیگن۔ ما یک کو کوشو اندرا پیگن۔ مرد گوشتی کہ اسی نہ، دو دو تے دو کسی رفت نکتی۔ گوشتی اپنے گور دے، ماما کور نہ تا، گوشتا صحیح سلام کرے۔ اے گوشتی سلام کو نہ کور نہ تا، تا میں مر چوں بیتا۔ گوشتی کہ نہ تا، میں کور واسے میں ڈبو لاگا۔ اللہ، اللہ ایک چار کھل گا، چو بول تو لے دے۔ بابا، تو چی کڑائی گٹ کپتی ہے۔ اور تا سر پر میں کیا بات ہے، میں کیا بات ہے؟